Loron Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jesuíta sira. Ita tama ona ba domingu, segundu domingu tempu Adventu nian, iha tinan 2020. Iha leituras tolu ne'ebé mak Uma Kreda haraik mai ita atu medita hamutuk hanesan tuirmai ne'e. Primeira leitura mai husi livru Isaías nian, segunda leitura mai husi segundu Pedro, i terseira leitura Evanjellu rasik mai husi Evanjellu São Marcos nian. Iha pontu tolu ne'ebé mak ita hakarak reflete hamutuk iha segundu domingu tempu Adventu tinan 2020 nian, hanesan tuirmai ne'e. Primeiru pontu, iha mensajen boot iha primeira leitura, Na'i Maromak ko'alia mai ita atu ita konforte, atu ita forte, atu ita iha liután aten-brani. Mensajen fó mai ita atu ita loke an, atu prepara ita-nia an, atu ita hadi'a ita-nia an. Ida-ne'e mak primeira leitura, hadat mós Evanjellu ko'alia mai ita atu ita prepara ita-nia an. Prepara ho maneira ida radikál, prepara ho maneira ida ne'ebé mak dehan katak militante nian. Saida mak ha'u tenke hadi'a ha'u-nia an? Saida mak ha'u tenke delete ha'u-nia an? Saida mak ha'u tenke kansela ha'u-nia an? Para ha'u-nia preparasaun lori mai ha'u hatama an ba prosesu prontidaun ida atu simu Maromak nia Oan ida ne'ebé mak sei mai, ita selebra festa Natál. I segundu pontu ne'ebé mak ita reflete hamutuk, Na'i Maromak bolu ita atu ita nobun-nobun la'o bá haree Na'i Maromak nia mizerikórdia. Na'i Maromak nia tulun mai ita atu ita hotu-hotu iha espasu, iha momentu, iha biban atu halo konversaun. Na'i Maromak hakarak ita hotu-hotu hatama an ba prosesu konversaun nian, atu ita hakribi sala. Na'i Maromak hakarak ita hotu-hotu hetan salvasaun. Na'i Maromak hakarak ita hotu-hotu goza felisidade. Na'i Maromak hanesan aman ba ita, nia lakohi haree ema ida terus. Na'i Maromak preokupadu tebetebes ho ita-nia felisidade rasik hanesan oan ba aman ida ne'ebé mak nakonu ho domin no mizerikórdia. I liuliu tan iha pontu ikus ida ne'ebé Na'i Maromak hakarak fó mai ita mak ida-ne'e, atu ita hatene, ita halo saida iha moris, ita halo ba sé, ita halo oinsá. Maun-alin sira, ita husu grasa atu iha tempu Adventu nia laran tinan ida-ne'e, iha hela situasaun apertadu, iha hela situasaun krize espirituál, iha hela situasaun ida ita bele dehan katak ita lakon tiha vós unifikadora. Timor lakon tiha vós unifikadora ne'e. Timor lakon tiha ninia sensu espirituál ida ne'ebé mak forte hanesan uluk nia iha. Ita husu fila fali grasa iha períodu Adventu 2020 nian, atu ita forsa fila fali, ita forte fila fali, ita redeskobre fila fali ita-nia espíritu prontidaun nian atu hana'i hahi'i Na'i Maromak iha ita-nia moris loroloron. Husik ita-nia an atu Na'i Maromak soi, husik ita-nia an atu Na'i Maromak perdua. Hatama an ba prosesu rekonsiliasaun nian. Buka malu, perdua malu. Ne'e mak mensajen boot Na'i Maromak bolu ita atu ita prepara ita-nia an. Iha Evanjellu São Marcos nian, ko'alia kona-ba João ida ne'ebé mak hakilar iha rai-fuik maran. Husu ema ida-idak atu prepara an. Husu ema ida-idak atu hadi'a an. Hadi'a ita-nia fuan, hadi'a ita-nia lala'ok sira, hadi'a ita-nia hanoin sira. Oinsá ita hadi'a, se ita la fila fila fali ba Na'i Maromak, iha vida espirituál ida ne'ebé mak loos, iha ninia serteza ida, iha nia klaridade ida. Ita husu grasa hirak-ne'e atu tempu Adventu 2020 nian, ita halo buat ruma diferente, ita halo buat ruma foun. Ita-nia moris labele ho maneira hanesan hela de'it. Ita tenke buka buat foun. Novas alternativas atu halo moris ne'e iha liután ninia beleza, ita goza duni beleza da vida espirituál nian. Maluk doben sira, ha'u dezeja ba imi um bom domingu Adventu nian. Prepara an ba, hatama an ba espiritualidade de prontidaun, prontu nafatin atu hadi'a ita-nia moris. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.